dèyaq tálv́m mòngkà nø cáng pèò hǿng tú ngò we bv̀nlì wa lòng dvdvmlv́m wèí. Yarì mvshǿl nøngmaqí tøptøp wa táì sháì kvt nø vyáshìlv́m gvzá nònggùn vl we íe. Vsvng rì kaq svng cáng Satan pèí nø gvzà vlì nø shvwálv́m bv̀ngkung rūò nø vhǿngzēò we v̄le. Lvngàré rìí nø vrúm we vzømwàng rvgaq, shìgùng rvgaq, vzømwàng nìnà shaké lúnlv́m rvt mvkø̀m wàò, mvgup rì rūò, bv̀ngkung rūò nø vlìò padø cáng Satan pèí gø gvrayò vsvng rì Kristu rvcv́ngcèrì kaq tvp lún høq bv̀nya gvcvt angpv̀npv̀n doqò nø shvwálv́m paqzíí vlì we íe. Werì paqzí nø kadø í rì íe. Svmaq dvdvmlv́m wèí Satan pèí nø vsvng nøt taq map nøt zv́ngà we v̄le. Map nøt laq vl long dø map nøt vní vsvng wegǿ kaq bø̀m lún høq dvzà ngò we íe. Wervt gv̀msùng svng map we vrá dvshv́ngshì hángshì we nøt zv́ngàò we yadø v̄le. Shé gv̀msùng vdá kvt lú nò kvt nø pà gø wá lú nòe wa we nøt v̄løm we íe. Wegǿ, wedø pø̀yá pø̀nung vdá long kvt dvshv́ngshì we nøt gø v̄l longe. Vsvng mv́rdv̀ngø ngà wa we vl long yv́ng kèní vrv́m vrá we màvl vsvngí ngál we vhǿmshì we gø vl we íe. Yadø í we vsvng rì nø gvray dang mvgàm we mø̀í rvt kàngé we vhǿm vdu long we íe. Luka 12 tut 13 kèní 20 ciq vrá kàngpè Yesuí shvngøt we taqø vsvng tiq gǿ nø móngdàn øp lú nò shvngbe doq mvdvng vdá we ínìgø ang gø̀nshaq pvlàcè cǿmøm nìnø pà vjú v̄le ma wae. Shǿn mvyǿ we nø kadv́ngte nàdá kadv́ngte mègàm nìgø nø vmíng vkv́ng èvl we tiq gǿ èí nìgø rvgaq tø̀m dvpvt wa íe. Gvray kaq mèkv́m gvray kaq mèsháò kèní nø vshø̀ng màshøng íe. Vhúng wa wa íe. Wa kà íe. Wervt nø map nøt yalòng nø cáng hǿng tú ngò we tiq pv̀n íe wa lòng vshá ràe. Màtí 16 tut 26 ciq taq gø rø̄shìlv́m wèí vrá vsvng dvrè kaq ne za we, map we, map nøt vl we, kǿ mvyǿ we, vsvng shvt we, dvchap bv̀nlì wa we, mvdøng mvman shvngse wáshì we yarì gø cáng pèí mvgup rūò we tiq pv̀n íe. Yarì taq èwá vm kèní nø lutshìlv́m màvl nø shìlv́m yv́ng høq bǿò we íe. Bukbúngá mì 20 tut 17, 13 dv̀ng 17 ciq vdóng taq yarì nø màshvla we bv̀nlì í rvt yarì wá mvdaq wá nø shvngøt yà ngà we v̄le. Vrá rvgaq tø̀mò shánøt zitnøt dang kèní gø vsvng kaq lvwá ra dø vkwì we bv̀nyà v̄le. Vsvng tiqmaqí nø mònggàng paqzí rì angpv̀npv̀n boy dìgvrì rì lún bǿòe. Wedang kèní nøt hángshì nø dvgá rv̀mnvng rì nvng tasv̀ng dàjun ke we dàløt ke we v̄l longe. Yadø nø wá mvdaq wá màdu we tiq pv̀n íe. Yadø tasv̀ng vshøm ke we dàløt dø wa we bv̀nlì nø gvray mv́rdv̀ng yv́ngø dvgùng lúnlv́m tvle nø shvraqshìlv́m dvgùng giqlv́m lè í v̄me. Yadø paqzí sháò mvdv̀m mòngkà sháò mvdv̀mø mø̀í dø màshvla dø bø̀n ra lòng nø mvdǿm mvsháshì dø mvsha lashá Satan pèò gvcvt zv́ngshì ra weí vdè svng lè nø bvtv́ng nøt dvshàlv́m rvjùlv́m tuq ra lòng íe. Wervt 1 Korintu 1 tut 18 kèní 25 ciq taq ngà wa nø dvshv́ngshì rì kaq gvrayí kàrøt bóy wàò we íe. Cáng pvlàcè nø vsvng kaq rvtø̀ vrv̀m dvjv̀m we v̄l rvt angí tú ngò we hǿng taq mvwálv́m, ang laqyà taq mvchøplv́m, Gvray sìldànkùng í we shanshér mòngkà gwāshì ràe wae. 1 Korintu 3 tut 18 ciq taq gø, ngà nø paqzí shá ngòe mèlv́nshìnøngni, paqzí zitnøt mvdø̀ng dúnlv́m rvt svng dálshìni laq wáshì wae. Vsvng nøt nvng cáng gvcvt nøt shvngbe Gvrayí sháòe, Gvrayí vjá ngòe wae. 1 Korintu 2 tut 10 ciq taq shvngøt we mòngkà íe. Yayv́ngø cángpè gvcvt nø shǿn gø mvtǿmshì we íe. Nøngmaq nø shé gv̀msùng kaq map mvdaq, dvgùng láshì mvdaq, dvshv́ngshì we nøt v́l mvdaq, dvchap we bv̀nlì nøt v́l mvdaq yarì kèní yúldv̀ng wa shvwá we vdvpshì dvzv́r we cángpè gvcvt íe. Wae, wervtnø cángpèí tú ngò we hǿng taq mvwálv́m rvtnø rvtǿ vrv̀m taq nøngmaq mòngkà bùlaq gwāshàì nø vyāshàí cúnshàì wa nø nònggùn vzíkéì we yayv́ng na ròe.